Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia, loto māfana ko ē kuo ke meʻa mai ki heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Pongipongi Tuʻapulelulu foki eni, ʻaho 8, māhina ko ia ko Tīsema 2016. Pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia kiate koe ʻi he huafa ikuna, huafa lelei lahi, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange ʻoku napangapanga mālie pē ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, feituʻu ʻi he ngaluope ʻoku ta toe fetapa ai he pongipongi ni, ʻofa ʻoku ʻalo mālie ʻa e meʻa kotoa. Ko ʻeku lotu ia, fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina koe ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa, pea ko e pongipongi lelei ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ki he pongipongi ni. Tuʻapulelulu, ʻaho 8, Tīsema ʻo e 2016. Toʻo pē ia mei he taha ʻetau ngaahi lēsoni ʻo e uike ni, ko e ʻipiseli ko ia kia Sēmisi, 5 e vahe, veesi 7 ki hono 10. Koeʻuhi foki ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole ke ke toki maʻu faingamālie, pea ke toki lau muʻa ʻetau lēsoni, lau kotoa ai pē pea mo e vahe 5 ʻo e tohi ko ia ʻa Sēmisi. Ka ko e lēsoni ʻo e ʻaho ni, toʻo mei he veesi 7 ki hono 10. Ko e kaveinga ʻoku peheni hono fakalea: Kātaki ke aʻu ki he ikuʻanga. Kātaki ke aʻu ki he ikuʻanga. ʻOku ou laveʻi pē ʻa e kuonga mo e ngaahi ʻaho ʻoku fai ai ʻetau fononga. 2016 eni. Lau ʻaho pē pea ʻosi ʻa e taʻu ko eni ka tau mangatu ki he 2017. Ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki, ko e hā ʻene tataki maʻa kitautolu. Laveʻi pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fai ai ʻa e fou. Laveʻi pē ʻa e ngaahi moʻunga ʻoku fai ai ʻa e hake. ʻOku laveʻi pē ʻoku ʻi ai e teleʻa ʻoku fai ai e hifo ʻi he meʻa ʻoku ke fou ai hoʻo moʻui, ho fāmili mo e siasi. Ka ko e fekau ʻo e ʻaho ni: Kātaki ke aʻu ki he ikuʻanga. Kātaki ke aʻu ki he ikuʻanga. Fanongo mai kau lau atu e veesi 7. Liliu eni ʻa Thomas Uesi, Paaki Motuʻa. Sēmisi vahe 5, veesi hono 7, peheni hono fakalea: Ko ia ʻe kāinga, ke mou faʻa kātaki ʻo aʻu ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Vakai, ʻoku tatali e tangata tauhi ngoue ki he fua lelei ʻo e kelekele, pea ʻoku tatali fuoloa ia ki ai, kae ʻoua ke ne maʻu ʻa e ʻuha muʻa mo e ʻuha mui. Hanga ʻe Sēmisi ʻo ʻomai foʻi fakakaukau ko e tangata faama pe ko e tangata faʻa, tangata ngoue. ʻOku ne tō ʻene ngoue, pea ʻoku ne tauhi ia ʻi ha foʻi vahaʻa taimi ʻo huo ʻa e vao, ʻo fai hono fuʻifuʻi, fafanga ʻa e ngoue ʻoku ne tauhi. Pea hanga leva ʻe Sēmisi ʻo ngāueʻaki ʻa e fakalea ʻo tatali ki he ʻuha muʻa pea mo e ʻuha mui, ʻo fakatatau mo honau ʻulungaanga fakafonua ʻo e kau Siu ʻo e senituli ʻuluaki. Naʻe ʻi ai ʻa e ongo foʻi ʻuha mahuʻinga naʻe fakatokangaʻi ʻe he kau faama ʻo e ʻaho ko ia. Ko e ʻuha ʻuluaki, ko e ʻuha muʻa ia, pe ko e former rain. ʻOku hoko ʻa e foʻi ʻuha ko eni ke ne hanga ʻo teuteuʻi pe fakamolū ʻa e kelekele, ko e teuaki ia ke fai ʻa e tōtau. Pea ʻoku toe ʻi ai leva mo e kiʻi foʻi ʻuha ʻoku ui ko e ʻuha mui ia, ko e latter rain. Ko e ʻuha ia ʻoku ne hanga ʻo fakatautau pe fakaaʻuaʻu ʻa e motuʻa ko ia ʻo e ʻakau, ke teuteu ke fai ko ia ʻa e ututau. Pea ʻoku ʻilo pē ʻe he kau tangata faama ʻa e ongo foʻi ʻuha ko eni. ʻUha ke teuteuʻi ke fai ʻa e tōtau, pea mo e ʻuha ke fakateuteuʻi ʻaki ʻa e fua ʻo e ʻakau, ko e ututau. Pehē leva ʻe Sēmisi, ʻoku kātaki pē ʻa e tangata faama, ʻa e faingataʻa, ʻo ne kātekina pē meʻa ʻoku fai ai ʻa e fou, ʻo ne tatali ki he ongo foʻi ʻuha ko eni. Kaungā Kalisitiane, lolotonga ʻetau tatali ke foki mai hotau ʻEiki, mahuʻinga ke tau tokanga ki he ongo foʻi ʻuha ko eni. Pea ʻoku pehē ʻe he kau mataotao ʻo e lotu, kau Bible scholar, ʻoku ʻuhinga ia ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuha muʻa, ko e huaʻi ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he loki ko ia ʻi ʻolunga he tohi Ngāue vahe 2, ʻi he ʻaho ko ia ʻo e Penitekosi. Huaʻi. Pea mākaʻi ai ʻa e kamata ko ia ʻa e siasi. Kamata ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻUhinga ia ʻoku taku ai e tohi ʻa Ngāue, ko e tohi Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Mahino pē, ko e tohi Ngāue ʻa e kau ʻaposetolo. Ka ko hono moʻoni, ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe fou he moʻui ʻa e kau ʻaposetolo. ʻA e mana, ʻa e meʻa fakaofo, ʻa e malanga, ului ʻa e kakai. Ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e foʻi ʻuha muʻa ia, huaʻi he ʻOtua hono Laumālie, he loki ʻolunga ʻi he upper room. Hokosia ko ia ʻa e ʻaho ko ia ʻo e Penitekosi. Pea pito ʻa e toko 120. Pea tuʻu ai ʻa Pita ʻo malanga, pea ului ai ʻa e fuʻu toko 3000. Ko e ʻuha ia ke kamata teuteuʻi ʻa e konga kelekele ki he kosipeli. Pea tatali ai ki he ʻuha fakamuimui, ko e latter rain, ko e ʻuha mui ia. ʻA e huaʻi he ʻOtua hono Laumālie, ʻe kāinga, ʻoku tau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Ngaahi moʻoni. Ngāue ʻa e ʻOtua hono Laumālie ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Ko e moʻoni ʻoku ngāue ʻa e tēvolo, ʻoho ʻa e fili, ʻilo he tēvolo, toe siʻi pē hono ngaahi ʻaho. Ko hono moʻoni, ʻe kāinga, ʻoku tō atu e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, tō atu. ʻA e ului ʻa e kakai, ʻa e ngaahi fakaakeake, fokotuʻu e ngaahi siasi, fakaului laumālie, fakamoʻui e mahaki fakasino, ʻoku fakaofo. ʻOku ngāue pē tēvolo ia he tafaʻaki ʻe taha, ka ʻoku tō atu ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he tafaʻaki ko ia ʻe taha. Ko hono moʻoni ʻoku huaʻi he ʻOtua hono Laumālie ki he kakano kotoa pē, ko e tala foki ia ʻa e palōfita ko Sioeli vahe 2, veesi 28. Ngaahi ʻaho fakaʻosi, te u huaʻi hoku Laumālie ki he fuʻu kakano kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ne huaʻi ki he kakano kotoa pē. ʻOku ʻikai ke huaʻi ia ki ha siasi, kae hala ha siasi. ʻOku ʻikai ke huaʻi ia ki ha faʻahinga falukunga kakai, kae hala ha falukunga kakai. Mole ke mamaʻo. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua filifilimānako, ʻikai, ʻoku ne huaʻi ki he kakano, kakano kotoa pē. ʻOku ne huaʻi ki ha siasi pē. ʻOku ne huaʻi ki ha faʻahinga matakali pē. Lave ai ʻa e Tonga, ʻa e Haʻamoa, ʻa e Fisi, ʻa e Mauli. ʻOku lave ai ʻa e matakali, ʻa ʻĒsia, ʻa ʻIulope. ʻOku ne huaʻi ki ha siasi pē, Penitekosi, Uēsiliana, Māmonga, Katolika, Mosilemi. Ko e hā pē ha siasi, ʻoku ʻikai ke filifilimānako, ʻoku ne huaʻi. ʻOku ngāue ʻa e ʻOtua ʻi hono Laumālie. Pehē leva ʻe Sēmisi, tangata faama, ʻoku ne kātaki pē ʻo tatali ki he ongo foʻi ʻuha ko eni. Ko e ʻuha ke teuteuʻi ke tō ʻa e ngoue, pea mo e foʻi ʻuha ke teuteuʻi ke motuʻu ʻa e fua ʻo e ʻakau, kae teuaki ko ia ʻa e utu taʻu. Ko e ʻuha ke tō, pea mo e ʻuha ke tuʻusi ʻa e utu taʻu ko ia. ʻE kāinga, ʻoua ʻe foʻi he tō taʻu, ʻoua te tau fiu he fai lelei, te tau utu he faʻahitaʻu totonu. ʻIo, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻoku tau tō taʻu, pea toe ʻi ai pea mo e ʻaho te tau utu taʻu, ʻe kāinga Kalisitiane. Ko e vahaʻa ko ia, ʻa e fiemaʻu pē ke tau kātaki. Kātekina e faingataʻa mo e ngaahi meʻa ʻoku fai ai ʻa e fou. He ʻoku tau fakatetuʻa ki he ʻaho ko ia ʻo e utu taʻu. Veesi 8. Ke faʻa kātaki foki ʻa kimoutolu, ke fakamālohi homou loto, he ʻoku fakaʻau ʻo ofi ʻa e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ke faʻa kātaki ʻa kimoutolu, ko e tala ia ʻa Sēmisi. Pea mou fakamālohiʻi homou loto, he ʻoku ʻalu pē ʻa e ʻaho mo e fakaʻaʻau, ke ofi ʻa e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Kāinga Kalisitiane, mahuʻinga ke tau kātaki. Ko e lea kātaki ʻoku taku he kau fakatotolo ʻo e lea, pea pehē he kau poto ko ia ʻo e lotu, ko e lea kātaki ʻoku ʻuhinga ko ʻetau folo ʻa e kona ki loto. Ko e lea kātaki ia. Mou kātaki, mou folo ʻa e kona, ko hono moʻoni ko e hala fononga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai hono ngaahi palopalema, ʻoku ʻi ai e ngaahi pole, ngaahi challenge, fononga fakafāmili, fononga ʻa e siasi, ʻoku ʻikai ke hamolemole, ʻoku ʻikai ke suiti pē meʻa kotoa, ka kuo pau pē ke tau kātaki. Fiemaʻu ke ke kātaki ke lahi. Fiemaʻu ke ke folo ʻa e kona fonongaʻanga ʻoku tau fai. Folo ʻa e kona, ʻoua ʻe puʻaki. ʻAi ke ke puʻaki ko hai te ne toe folo. Ui pē kitautolu ko e kau taki. Taki ʻo e fāmili, taki ʻo e siasi, taki ʻo e fonua, lahi ʻetau kātaki. Tau folo ʻa e kona. ʻAi e kātaki ke lahi. Pea talamai leva ʻe Sēmisi, pea mou hanga ʻo fakamālohiʻi homou loto. Ko e hā nai ʻa e ʻuhinga ke fakamālohiʻi hotau loto? He ko hotau loto ʻoku faʻa vaivai. ʻI ai e taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa loto siʻi. ʻI ai e taimi ʻe taha kuo vaivai hotau loto. Vai hotau loto. Talamai leva ʻe Sēmisi, mahuʻinga ke ke hanga ʻo fakamālohiʻi ho loto. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fakamālohiʻi ai ho loto? He ʻoku ʻalu pē ʻa e ʻaho pea mo e fakaʻaʻau ke vave ʻa e foki mai ʻa e ʻEiki. Kiʻi taʻofi pē ai. Tau pehē pē, ko e kiʻi ngaahi foʻi fakatātā ko eni. Tau pehē pē ʻoku toe ha ʻaho ʻe 20, mei he ʻaho ni, pea foki mai ʻa e ʻEiki. ʻUhinga eni ʻa Sēmisi. Ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻa e ʻaho ni, ʻoku toe ʻa e ʻaho ʻe 19. Ko ʻete ʻosi pē ʻapongipongi, toe ʻa e ʻaho ʻe 18. ʻUhinga leva ʻa Sēmisi pehē ni. ʻOku totonu ke mou kātaki. ʻAi hoʻomou kātaki ke lahi. Pea fakamālohiʻi hoʻomou loto, he ʻoku ou laveʻi, ko e fuoloa ange ʻetau fononga, ʻalu pē ke vaivai hotau loto. Talamai leva ʻe Sēmisi, ei, ko e ʻuhinga eni ʻoku fiemaʻu ke mālohi ai hoʻomou loto. ʻUhinga eni ʻoku fiemaʻu ke lahi ai hoʻomou kātaki. He ʻoku ʻalu pē ʻa e ʻaho mo e hā, mo e ofi, ʻa e foki mai ʻa e ʻEiki. Taʻofi pē ai. Tangata faama, tangata ngoue, tangata ʻo ʻuta. Fai pē ʻene ngāue, ko e ʻaho ko ē ʻo e utu taʻu, ʻaho ia ʻoku tatali ki ai. ʻAho fakafiefia, ʻaho ia e foaki pale pe ko e kalauni. ʻAho ia ʻo ʻene polopolo, pe utu taʻu mai ʻa e meʻa naʻa ne ngāue. ʻA e ʻuha mo e laʻā siʻene huo pē. Fafanga pē, tauhi pē ʻene kiʻi ngoue ʻo tatali. Kātaki e faingataʻa, momoko, vevela ʻo e ʻaho, kātaki pē tangata faama. ʻO ʻamanaki lelei, ki he ʻaho ʻo e utu taʻu. Foʻi fakakaukau ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sēmisi. Tau kātaki pē ʻa e vevela, momoko, moʻunga, hifo he teleʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fai ai ʻa e fou, fakamālohiʻi pē hotau loto, he ʻoku ʻalu pē ʻa e ʻaho, mo e ofi, ʻa e foki mai. Ko e foki mai ko ē ʻa e ʻEiki ke ʻave kitautolu. Ko e foki mai ko ē ʻa e ʻEiki ʻe fai leva ʻa e hilifaki kalauni. Foki mai ko ē ʻa e ʻEiki ʻe fai leva ʻa e foaki pale. Ko e ʻaho utu taʻu ia. ʻAho ia ʻoku tali ki ai e tama faama. ʻAho ia ʻoku tatali ki ai ʻa e Kalisitiane. ʻAho ia ʻoku toki tō mai ai ʻa e lea ʻa e ʻEiki. Mālō e ngāue. Tangane, well done. Tangane ngāue lelei. Tamaioʻeiki. Ko e kaunanga faitōnunga. ʻAho ia ʻoku tatali ki ai. Folo ʻa e konā, hono haʻahaʻa e fonongaʻanga. Pea ʻai e kātaki ke lahi. He ko e kātaki ko ia ʻe aʻu ki he ikuʻanga, pea maʻu ai e moʻui. Veesi 9, pehē ni hono fakalea. ʻE kāinga, ʻoua naʻa felāungaʻaki ʻa kimoutolu, telia naʻa mou malaʻia. Vakai, ʻoku tuʻu ʻi he matapā ʻa e fakamaau. Tuʻu ʻi he matapā ʻa e fakamaau. ʻOua ʻe felāungaʻaki. ʻOua ʻe fefakamāuʻaki. Tuhu ē ki hē, tuhu ē ki hē. ʻOua. Talamai ʻe Sēmisi, mou tokanga pē ki he ngoueʻanga. Mou tokanga ki he ngoue ʻoku mou tō. Tokanga ki he ui ʻa e ʻEiki kiate kimoutolu, ʻoua ʻe fefakamāuʻaki. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku tuʻu ʻi he matapā ʻa e fakamaau. Mou ʻilo e tala ʻa Sīsū he kosipeli, vave ʻeku toe foki mai. Pea pehē leva ʻe Sīsū, vakai ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā. Vakai, ko ʻene talamai, ko e fakamaau ē ʻoku tuʻu he matapā. Ko e ʻuhinga e fakamaau tuʻu he matapā, ko Sīsū. Ko ʻene haʻu ke fai ʻa e fakamaau. Meʻapango ia ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha. ʻOku haʻu ʻa Sīsū ia ke fai ʻene ngāue ko e fakamaau, kuo ʻosi lava e foʻi ngāue ia heʻetau fai ʻe tautolu. Siʻi haʻu, haʻu pē ʻana ia nofonofonoa. Ko e haʻu ko ē ke toʻo mai e folder, ke fakamaauʻi ʻa Tēvita. Kuo ʻosi maau. Talamai, ʻasi hake he folder, talamai, ko eni kuo ʻosi fakamaauʻi ʻa Tēvita ia ʻe hai. Ko eni kuo ʻosi fakamaauʻi ʻa Tēvita ia ʻe Sione mo Viliami. Sio ko ʻetau palopalema, tau fai ʻe tautolu ʻa e ngāue ʻa Sīsū. Pea ko e haʻu ʻa Sīsū ke fai fakamaau kuo ʻosi lava e ngāue. ʻIkai ke toe ha ngāue ʻe toe, kuo ʻosi lava ia. Kātaki, ʻoua ʻe lāunga, ʻoua ʻe fefakamāuʻaki. Nofo melino, nofo feʻofoʻofani, tokanga ki hoʻo ngoueʻanga. Haleluia. Huohuo e ngoueʻanga, tokanga ki hoʻo moʻui, tokanga ki ho fāmili, tokanga ki he siasi, tokanga ki he ui ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki hoʻo moʻui. Tokanga ki ai, ʻasi mai ha vao, ʻasi mai ha kaningi, sāfa, kamata ke huo, tokanga ki ai, tatali pē ki he ʻaho ko ia ʻo e utu taʻu. ʻAho ko ē ʻe polopolo ko e ʻaho fai e fakamaau. ʻĒmeni. ʻAho ia ʻoku tau toki fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue, ko fē ʻa e kau ʻufi lelei taha, ko fē e fuʻu kahokaho lōloa taha. ʻOku toki fakamāuʻi ʻe fē? ʻI he ʻaho ko ē ʻe utu taʻu. Ko e utu taʻu, tau toki fakamāʻopoʻopo ai. Neongo e tala mai he tama ko e utu atu ā, ka ʻoku teʻeki ke fai ʻa e utu. ʻOku toki ʻasi kotoa e meʻa kotoa ʻi he utu taʻu. Pea tau toki fakamāuʻi ai ʻa e ngāue ʻa e tokotaha ʻi he utu taʻu. Ko e utu taʻu, ʻoku toki tala ai ʻa e meʻa kotoa. Tatali pē muʻa ke ta aʻu ki he utu taʻu, fai ai ʻa e ngāue mo e fakamāʻopoʻopo. 10, peheni ʻa hono fakalea: ʻE hoku kāinga, tokanga ki he kau palōfita, kuo nau lea ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻo e kātaki ʻo e mamahi mo e faʻa ʻūkuma. Talamai leva ʻe Sēmisi, mou tokanga ki he kau palōfita. Ko e hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga, koeʻuhi ko ʻenau fou ʻi he ngaahi mamahi mo e ngaahi faingataʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, hoko e kau palōfita, hoko e kau Kalisitiane ko e faʻifaʻitakiʻanga. Sio ai e kakai ki heʻenau moʻui, naʻa nau fou he ngaahi faingataʻa, nau kātekina pē. ʻI ai e ngaahi palopalema ʻoku nau fou ai, nau kātekina pē. Pea hoko leva ʻenau moʻui ko e sīpinga, ko e mōtolo ia ke fai ki ai e muimui. ʻOku ke ʻilo koā hoʻo moʻui ko e sīpinga ia? ʻOku muimui mai ho mali mo hoʻo fānau. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau siofi hoʻo moʻui. Hoko muʻa hoʻo moʻui ko e sīpinga. Pea ko e sīpinga ia ʻi he ʻūkuma pea mo e kātaki. ʻOku ke ʻilo koā hoʻo faʻa kātaki? Ke ʻilo koā hoʻo faʻahinga moʻui, faʻa tatali ki he ʻEiki? ʻIlo koā hoʻo loto lahi, hoʻo loto toʻa? ʻOku ako sope e kakai meiate koe. Tuku muʻa ke tau hoko muʻa ʻetau moʻui ko ha sīpinga lelei, ko ha faʻifaʻitakiʻanga ki he fāmili ʻoku tau ʻi ai, ko e siasi ʻoku ke ʻi ai, fonua, ʻapiako ʻoku ke ngāue ai, ʻapi ngāue. Tuku muʻa ke tau hoko ko ha mōtolo, ko ha sīpinga. Tuku ke ako e kakai heʻetau faʻa kātaki. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ke fou ai, pea ke kātekina, ʻoku ako e kakai. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ke fou ai, ke ke ʻūkuma pē, folo e kona ʻi loto. Sio ki he kakai, nau manumanu melie ʻi hoʻo moʻui. He naʻe ʻi ai ʻa e meʻa naʻa ke fou ai, ka naʻa ke kātekina pē ʻa e faingataʻa. Kaungā Kalisitiane, kātaki ʻo aʻu ki he ikuʻanga. Kuo u laveʻi pē ʻe au ʻa e momoko pea mo e ʻuha. Kuo u laveʻi pē ʻa e moʻunga mo e teleʻa. Kuo u laveʻi pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke fou ai ho fāmili, hoʻo moʻui, ʻa e siasi. Kuo u laveʻi pē ʻe au ngaahi meʻa ʻoku tau fou ai, fonongaʻanga ʻoku tau fai. Ko e pole ʻo e ʻaho ni mo hota Kalofiama, kātaki ʻo aʻu ki he ikuʻanga. Hangē ko e tatali e tangata faama, neongo hono haʻahaʻa ʻo natula, tatali pē. ʻAho ʻo e utu taʻu, ʻaho fakafiefia. ʻAho e foki mai ʻa e ʻEiki, ko hota ʻaho ia. ʻAho ia ʻoku ta tatali ki ai. Ko e momeniti ē ta tatali ki ai. ʻAho fakakoloa ia. ʻAho ʻo e utu taʻu. ʻAho e foaki kalauni, ʻaho e foaki pale. Pea toki tala mai he ʻEiki, "Well done, good and faithful servant." Ko e tamaioʻeiki angatonu ʻa kitautolu. Tāpuekina koe he ʻEiki ʻi he ʻaho ni. Pea ke ʻalu mo e fakakaukau ko ia. ʻAi e kātaki ke lahi. Pea ke tatali, huaʻi he ʻOtua hono Laumālie he kuonga fakaʻosi ko eni. Ke tau lotu. Tamai, tāpuekina muʻa ʻEiki kitautolu kotoa pē he ʻaho ko eni. Langilangiʻia ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.